Hello Mising réngam, appíng kolopé kumrígsudung. Ngo Pingkumoni Kutumbí, ngo Pingkumoni YouTube channel sém appíng skip mapé endopé kala dubilang. Supak ngolu gílendabo. Sé ngok oiyobí. Supak ngolu gílendabo. Odokké sé ngok ba:bu ngom sata bomna ludung. Sé ngolukké attabí. Sé:na akke sa:ngabamna du:bo. Sé amoibí sin gípu du:bo, odokké appíng sa:ngamsudabo ngolukké. Odokké ngolu a:m gadkapé gídag Nolbari tolo. Mota Nolbari tolo ngolukké sokké émpila ngolu tractor kokki pak gídag. Sé ngolukké yaibí, attabí, sé oiyobí. Ngolu appíng gadkapé gídag. Jumko. Jumko gíla idag sé, aipé gípu:lang dung pila a:m gadko dosin. Supak dubla dubla odokké sé. Ota a:mé gadjinan tago ganné kamabo. Ekjonko iné kamabo émpila ngolu gongkadai dubo pé. Jaga sé kangkané, a:mé garuk daggom sin. Supak ngolu gaddubo. Gadpodag a:m sé. Kangkané pomna sin idag. Odokké supak ngolu appíng jirayam dubo, among maddi gadla duyén. Sé ngolukké bomtak, kuranga apiném. Odokké sé nogin apongé. Odokké sé ongo kokki ké:tak. Odokké sé boiler adin kokki ké:bitak. Akke dopa:mané sin dutak je boilerém. Akkem ongo kokki ké:bomtak. Sé odokké ngolukké dongabam dubo appíngé. Supak ako ngolu gadngam dungkubo. Jungko gadla ngolukké lotu ngopé gadamtok, supak ngolu appíng sa:ngabam dungkubo, ngolu gíyekubong supak. Odokké video sém sé:ko sé:ko skip mapé endopé kala dunggaji édé appídé like bilang, comment bilang, share bilang, odokké subscribe bilang ajugoin mitpan.